Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tara, ʻoia rā mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie mahana nei, i te ʻiʻo nei ia tātou i te tuhaʻa nō fenua nō Moʻorea nei. E te taime i roto i te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, te pepe i te parau nō te tataʻuraʻa Xterra. E nā reira nō tātou i te parau. E te taime ia, tei mua atoʻa ia vau i te tahi atoʻa tiʻa nō te pae o te pārururaʻa i tō tātou huiraʻatira, tā tātou ia e ui rā i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tōʻu iʻoa Terii Dimitri, nāʻu ia e haʻapaʻo i teie mahana te mau tūpohe auahi i faʻanahohia mai nō teie pārururaʻa, nō te Xterra. E aha te huru mai te poʻipoʻi mai, te haʻamataraʻa mai, ʻaita hōʻē fifi i tupu noa? ʻO tā fifi i te feiā ʻau. Tā te tāʻatiraʻa nō te ārairaʻa pāruru tā rātou i rohe hora. Tā mātou i ʻō mai nei i teie tataʻuraʻa. ʻIa haʻapaʻo mai rātou tā rātou nei mau feiā tei pepe. Nā mātou te reira ʻia haʻapaʻo atu i te fare maʻi nō Moʻorea nei. Te reira, te vai ra te feiā pāruru i faʻataʻahia i roto i te faʻanahoraʻa nei, tā ʻoutou, te rave noa ia te feiā ʻo pepe ānei, e ʻāfaʻi atu ia i te fare maʻi, mai te reira. Te reira tei faʻanahohia mai nō mātou, nā mātou ʻia haʻapaʻo i te mau feiā i pepe, e tā tō te parau mai ia mātou ʻia haʻapaʻo, tā mātou ʻia haʻapaʻo i te fare maʻi nō Moʻorea nei. E aha, e hia rahiraʻa ʻoutou i roto i teie pupu, tā ʻoe? ʻUa faʻanahohia mai mātou e toru tūpohe auahi nō teie nei, tā mātou nei pereoʻo ambulance, e piti nō te pae nō te ʻauraʻa, te mission tā mātou ia poti nō tā rātou ārairaʻa, tā rātou mau feiā ʻau ia. Te reira e pae ia mātou. ʻUa nehenehe mai te ʻoutou nō teie faʻanahoraʻa. E tītauhia mātou ʻia nehenehe ʻo mātou nō teie nei mau ʻohipa i faʻanahohia mai. Te reira ia. Te tahi parau ira nā ʻoe nō tō tātou huiraʻatira parahi nei, i ʻō nei Moʻorea nei. ʻIa hiʻo na atu mātou i teie nei tataʻuraʻa i faʻanahohia mai, nā hea parau nei, ʻua ʻī paha mau feiā raʻatira. E tītau paha ia tō tātou nei mau tamariʻi ʻia haere mai i roto i teie nei mau tataʻuraʻa i faʻanahohia mai nō tātou nei. Māuruuru maitaʻi. Tīrā, māuruuru. Moi, c'est Terii Dimitri, chef de la garde de la permanence d'aujourd'hui sur Moorea. Alors, depuis ce matin, ça s'est bien passé ? Il y a eu au moins un nageur qui avait un petit problème au niveau de ses parties inférieures, qui a été pris en charge de suite par la fédération de secourisme prévue pour cet effet, pour la course de Xterra aujourd'hui. Donc notre rôle à nous, notre rôle exactement, il y a la fédération qui s'occupe, il y a des médecins qui s'occupent des blessés, et notre rôle, c'était plutôt l'évacuation vers l'hôpital de Moorea s'il y a vraiment urgence. Voilà. Tu dis, ça s'est bien passé, aucun problème, quoi. Depuis ce matin, tout s'est bien passé. L'encadrement était parfait, en fait. Voilà. Quel est ton message ? Enfin, le message, depuis ce matin, nous avons vu la plupart des participants, il y a eu beaucoup d'étrangers, mais ce serait peut-être bien aussi que nos enfants, nos jeunes puissent participer à ces sports prévus ici en Polynésie française. Voilà. Merci bien. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM.